Rhumorkesuo kehou keseu, Ura Academy President Doctor Shürhozelie mu puo kezeko, u krütamiako, mu u die kekhriemia vorkeba peteko, a kehou hanu puotei selie shükecümia mo derei, uko president we puotei sekenyümia seliekevi pie kepesishü siro, a bu kethezie teiu puo seliekevi uko kehou keseu puotei khapie a ketsüla puo pezie. Ura Academy mhatho lekeshü idi topic khakeshü. Ura Academy mhathoko leshü liro, Ura Academy-e Ukepenuopfü thuo khapie u Tenyimia tsükeshü theja kezha thou ta zo ikecü lelieya. Nhie pie kepu kezakeshü kemhie di Americamia missionary puo Reverend Tanquist, Tanku Tsha ha, thuo u diemvü huo do sedeshükecü, sü thedze süsü sipie pelelie re derei ketho puo te. Uko English comics kro puo Unbelievable but True di thedze kro puo phrüwayakezha kemhie, thedze pelelie re derei kethokecü puo. Americamia missionaryko thuo vor di u die dojülie di dieliekeviu pie u krünuoko pethashükecü ha lepie u ngo thor zo, mu sürübei zo kemo, ukoe u bu u thuo u die nunu Kepenuopfü dieu phrülieketuo la Ketholeshüu thuyie chüpie u die nu shü, kerietho chü sedekeshüko thedze hako ha leshü liro u ngo thor zo, mu Americamia missionary hako laketa sie u krünuoko, u krütamiakoe uko mhatho hau petewa mo di chü kehie zo vor thietsokelie ha kiderei u ngo shi. Mhatho hako pete la nu Kepenuopfü pezie. Mhatho hakoe Kemesa Ruopfü thuo themia se mhachükecü, zapu kezhatho zokecü lewe. Siro thie u krütamiako se di mhachü vorkecü, mhatho hau petewa mo di chü vorkelie hako pete rei Kemesa Ruopfü mhatho zokecü le thawe. Teicie 1999 cie, thechü haki a kelhou, hieko zanuomia kro puo zatsi metsi keze, Ketholeshü phrü, ketho dieu phrü mu kecha chükecü krotho puo sedelie. Hieko krotho hau kepekro, hieko neimia kepekro pele se phir di, teicie 2002 mu 2003 do kiko ha, keze krotho, ketho die phrü mu kecha chükecü rübei mo di uko krotho za puorei peneilie mu zanuomia la mha huo chü do dzü sa ro vi tuolie, ikecü le di hieko krotho za tho ketuo süsü kepu par. Kepenuopfü die phrü mu kecha chükecü geinu kepekro di u nei ketuo sü. Sü geinu theja ngu mu u nei ketuo sü hieko za thotuo di kerüchü kehou parkecü teiu nu dieu dze le kemeyie di, die dze u kesiko pu, mu ketho die nu die dze kediu pu shi süko sü pie kezakecü chü. Ketholeshü nu u ki pukecü Jisu Khrista Ukelakelieu sie dieu idi pu. Sietsenu dieu tuo mu dieu Ukepenuopfü ze tuo mu dieu-e Ukepenuopfü zo idi pu shü. Mha peteko puo geinu chülie mu chükelieko puorei puo sa mo di chü mo idi pu sü. Hieko die hako ha kepu, Johan leshü nu thupie keba die hako ha kepu. Americamia missionaryko Jisu Khrista dieliekevi se vor u ra petha pelhoukeshü dzeko rei pede di kepulie. Tanquist compound cie transit peace camp chükeba thechü hau nunu Angami Literature Committee uko diemvü huo do hauha sedelie. Mu sü chü kehie zo vor thie Ura Academy Badi hau, ki hau ha rei chüpie thechü hakia shükelie. Dze hako ha kepu di u ngo, thiedzü missionaryko u la mhachükeshüko mu u krütamia mhatho kevi chükevorko, uko mhatho keviko kepu di u ngo mu u nei philie. Kepenuopfü thechü hakia nu mha kezha chükeshüko rükra di puo za tshe. Siro u die chü kehieketuo la, u krütamiako mhathoko rhu di, hieko krotho-u za thopie, Dieu Zu Zanuo Krotho, idi kieketuo hieko medolie di, hieko za thopie Dieu Zu Zanuo Krotho chülie. Ndu uko kehou keseu vice president ue, khise hieko za kie di, hieko vorkelie la kenei pie pesikeshü la nu, puo pezie mu a puo dieu rünyüshü di u krotho dze pie, vorkebako ze kezashü nyükecü süsü le pekra la parlie. Thie ketso hieko krotho hau, theza hau se di, Dieu Zu Zanuo Krotho hauha se di, kepekro vorlie zhie we. Dieu Zu Zanuo Krothoe, Ura Academy ze kepero di sedekelie krotho mo. Derei Kepenuopfü u themia la mhachükeshü, mu Ura Academy thechü hakia nu mha kezha chü parkecüko, süko sü kepu, süko sü rükra mu, süko rhukecü geinu, dieu se kemeyie di hieko za thokelie la, hiekoe, hieko krotho dze süko sü se vo di, uko kepethau, uko Ura Academy President Doctor Shürhozelie ze kezashü, mu puoe, puo nei se di hieko chü kethepfu, siro hieko khruohi rei shü, siro hieko krotho donu kezemia puo kepethau kevi ngutuo shü pho se, mu puo kikrue, uko ki puo khashü sidi, hieko sü se di hieko recreational centre puo chü se di, thie haketso kepekro hieko nei vor zhie we. Krotho zatho la nu, kerüchükelie geinu, kerüchü sede parkecü geinu, Kepenuopfü themia la mhachükeshü mu Ura Academy mhathoko le kesakelie chülie kecü la nu süko sü se di kezashü. Kepenuopfü thuo puo dieu pie u themia tsüketuo la, mu u dieu chü kehieshüketuo la, thechü haki ha keda se tuo di chüshü zo kecü hieko süko sü le di süko la nu Kepenuopfü thezie, mu süko sü thedzeko le vo liro süko sü sizhü puo nei tuo zo, mharha sizhü puo nei tuo zo kecü le metsü meciekelie süsü chüwe. Kepenuopfü bu japie thie Tenyidie nu u rhie chükecü peteko tsükelieu chülie. Uko u nu cie, u a mhodzü di pukeshü nie, pu phrekeshü kemhie di thie, u nuonuoko u siezemia, Tenyidie nu u shüphrü chü pevi seshüketa süko sü dzeko sishü di, u neithor Kepenuopfü bu japie uko tsüshükelieu chülie. Hieko hakia kelhouko Dieu Zu Zanuo Krotho za nunu, thetshe therhu pie Ukepenuopfü tsü mu Ura Academy mhatho keviko la, Ura Academy President mu puo ze kejietuo di mhachü kebako pete kepezie se pesishüya we, nieko peteko pezie ho.